Январь 17-де Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Чеди-Хөл кожууннуң сумуларынче ажылчын сургакчылаашкынны кылып, тус черде чоннуң тудуглары-биле таныжып көрген. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Чеди-Хөлче сургакчылаашкын үезинде чоннуң тудуу, чоннуң деми-биле боттанган Хову-Аксының бетинде бойдус чурумалдыг черде чаа хүрээниң туттунганы-биле чеди-хөлчүлерге өөрүп четтиргенин илереткен. Чал-Кежиг сумузунга база бир чоннуң демнежилгези-биле тудуп турар Культура бажыңынга четкен. Бо хүнде чоннуң клубу доостурунуң кырында, чүгле иштики ажылдары арткан. Шолбан Кара-оол сумунуң чурттакчыларының идепкейлиг чоруун мактап, бо чайын чоннуң клубун ажыглалга кииреринге дузалаар болган. Бо хире кызымак, мындыг эр-хей кылдыр чурттап чоруур чонувуска, аныяк дуңмаларывыска кижи канчап деткивес боор деп бодап алгаш, доо ол клубту эгелээриңер дээштиң улуу-ла четтирдивис. Ынчалза-даа ам арткан тудуг баарынга база, силерниң удуртулгаңарга, кожууннуң удуртукчузунга база, кайы хире акша артып каан, шуптузун дузалаар деп шак мындыг база аазаашкынны кылдывыс. Черле бо июнь, июльге чедир тудуптар боор бис деп, ону аазап тур бис. Ол ышкаш Чал-Кежиг сумузунга чазактар база школачылар аразында хоккей маргылдаазының түңнел оюнунга аарыкчылап, чалыы спортчулар-биле ужурашкан. Маргылдааның түңнелинде Чал-Кежиг сумузунуң командазы тиилээн, 80000 рубль түңнүг шаңнал шынзылгазын алган. Шолбан Кара-оол ийиги черни чаалап алган Сайлыг сумузунуң эң тергиин хаалгачызы Аскар Оюнга Владимир Путинниң чуруун парлап каан футболканы белекке берген. А Сайлыг сумузунуң командазынга Сергей Шойгу чуруктуг футболкаларны белекке тыпсырын аазаан. Чеди-Хөл кожуунда болза алды суму бар. Алды сумунуң иштинде ам дөрт сумуда хоккей катогун ынчаар кудуп дооскан болуп турар. Ажыдыышкынын декабрь айда ажыткан. Оон аңгыда лыжа маргылдаазының сезонун база декабрь айда ажыткан турган бис. Арткан ийи сумуда, Элегес-ле Хову-Аксының катоктарын ам келир неделяда доозуп кудар. Ынчангаштың ажыдыышкын база февраль 7-8-те ажыдар деп ындыг шиитпирлеп турар бис. Күнүң-күнүң ойнаар бис, суурда-даа дош бар. Оонда дош база кедергей тура кылып турары. Ам ол дошка адам оюн эрттирип-ле турар. Маа аза улаштыр элээлейн. Эреткенир. Хову-Аксынга суурнуң амыдыралының кол судалы чылыдылга төвүнүң ажылын база хынап көрген. Улаштыр хөй ачы-дуза угланыышкынныг чаа төптүң ажыдыышкынынга киришкен. Шолбан Кара-оолга Хову-Аксының православ шажынныг чурттакчыларының хүрээ часовня тудуп алыр үзел-бодалын өөрүшкүлүг деткип турарын дыңнаткан. Суурда тус черниң эрге-чагыргазы ыдыктыг тудугга черни аңгылап берген, электри хандырылгазының айтырыгларын шиитпирлешкен. Кызыл болгаш Тываның епископу Феофан ада хүрээни тускай эптеп чыыптарынга белен кезектиг аңгы модульду боду харыылаар болган. «Тывакобальт» комбинадының хоочуннары Гладких Александр Андреевич биле Галина Васильевна аалчызынга өг-бүлениң, Чеди-Хөлдүң православ шажынныг чурттакчыларының өмүнээзинден чаа хүрээ кылыр материалдарны чагыткан хоорайдан Хову-Аксынга чедиржип бээриниң дугайында дилегни кииргеннер. Шолбан Кара-оол сеткилиниң ханызындан өөрүшкүлүг бо чагыгны күүседип, дузазын көргүзер болган. Назым Доржу, «Медээлер», «Тыва черде».